Hermanos y hermanas, muihki laikra nani, les mando muchos saludos. Lamkula yamnikira mai blikisna. Me llamo Paula. Witin ai nina ba Paula. Soy misionera. Witin misionera. De la República Checa. República Checa wina. Y vine de lejos. Witin laih pali wina balan. Muy lejos. Uba laih pali wina balan. Tienes que cruzar todo el océano. Naha tasba na luwi waia kabu baila walara. Para entrar a mi tierra. Witin tasbara dimwaia kaka. Mi propia lengua. Witin ai bila sat wala. Mi lengua de maternidad. Witin ai bila baikran ba sin sat wala aisisa. Sueña, tal vez te va a soñar extraño. Sat kum yawan wan dara walbia kan witin bila ba sat wala. Te voy a saludar en mi lengua. Witin ai bila kat wan lakula kum wankaisa. Bratři a sestry, já vás zdravím ve jménu Ježíše Krista. Era, hermanos y hermanas. Muihki laikra nani wisa. Yo les estoy saludando. Witin ba ai lakula mai blikisa. En el nombre de Jesucristo. Jisas Kraist ninara. Bratři a sestry, já vás zdravím ve jménu Ježíše Krista. Haleluja. Amen. Amen. Witin ba baha aisisa. Lamkula maikisa, witin ai bila kat baha ba wan aisisa. Bila wala yawan walras bila. Witin nani ba baku yawan dia aisi baku Miskitura, Ispelra, witin pat taksa. Laih tasba continente wala na witin ai tasbaia ra waia sa kaka wisa, avión yumhpa chens munaia, jet nani ba, bara ai tasbaia ra waia wisa. Kaikram nahki kuna Dawan dukiara nara ai taim dingkisa, yawan baku wan taim dingkbia apia kuna nisan wala lika nahki ai taim dingkisa yawan Jisas Kraist dukiara. Swakwaia dukiara witin bila yamni ba brih balisa. Naha yawan saitra, yawan lika wan wal kaikuki ba división tara brih aula. Jisas laka na maka sip wapnika mangkaia sip apia, upla wala lika ai taim dingkisa yawan ba nu takbia diara rait ba, waitna lakara iwbia apia, yawan lika brih aula ba división baman. Dawan pali laka kat apia, tarbaiwan laka, church bila kat tarbaiwan laka, church bila kat ba maka yang kau sna baku, baha ba Dawan kupia laka apia. Naha nani bal na lika rait Jisas Kraist bila ba sal nu wan munisa, witin nani pat taki ba baku kabia dukiara. ¿Sabes qué? Nu sma dia ki wisa. Dios ama todas las personas. Dawan ba latwan sa upla ul, upla an win kaka ul ra Dawan ba latwan sa. Todas. Ul ra. No solo cheles. Upla pihni ra baman latwan kaikras. No solo los importantes. Upla kasakkira ra baman apia. No solo los gobernantes. Gobierno ra baman sin apia. No solo los pastores. Sasmalkra nani baman ra sin apia. No solo los cristianos. Kristian baman ra sin apia. Imagínese que él ama pecadores. An witin upla saurakira kau latwan kaikan. Tanto les ama los pecadores. Upla ailal ra nahki latwan kaikan. Los borrachos. Bara rum dadira ra sin latwan sa. Los que te engañan. Bara upla kunin mai munaia sin latwan sa. Los que ya no puedes soportarles. Man kau sip apia ra nani sut ra sin Dawan latwan sa. Dios les ama. Dawan ba latwan sa. Los más horribles gente, Dios les ama. Kau upla saura nani bara sin Dawan latwan sa. Él ama chiquitos. Witin sirpi ra sin latwan sa, tuktan lupia ra sin. Él ama ancianos. Upla almuk ra sin witin latwan sa. Él ama mujeres. Witin mairin ra sin latwan sa. Él ama hombres. Witin waitna ra sin latwan sa. Él ama haraganos. Witin upla srinwaskira sin latwan sa, kan ai luhpia. Él ama todos. Witin ul ra ba latwan sa, upla win kaka sut ra latwan. Él no tiene personas que les ama más que los otros, privilegiadas. Dios no tiene personas privilegiadas. Yawan tilara bara sa upla ul ra latwan sa, upla warkikira kat baman latwan sa tanka apia, upla ul ra Dawan ba wan latwan sa. Yo soy misionera. Witin misionera kum. Yo sacrifiqué muchas cosas para venir hasta aquí y servirte. Yawan witin bila wisa, ai taimka kasak dingkan naha saitra bal naku kum yawan aikuki wark takaia ba kaikram witin laih wina kuna balan ba kai. Pero fíjese. Kuna laki kaiks wisa. Que Dios. Dawan ba. No me ama más. Witin ra kau pura luki latwan kaikras. Con amor más grande. Ai latwanka laka tara ba. O con unos privilegios más grandes. O witin ai warkka tara tanka ba wal tanka sin apia. Que él te ama a ti. Man ra sim sat man ra latwan sa. Y tal vez eres lleno del pecado. An witin saura ai wina ra sut brisa sapa. Dios te ama con el mismo amor que él ama a mí. Dawan ba latwan sa witin ra latwan ba baku. Ni más que ni menos. Kau pura luki dia sin apia, dia latwan ba baku kat upla baku. Eres importante. Baha ba rait kasak diara yamni sa. Y porque tú. An man. Eres importante. Man ba importante sma dia. Porque tú vales. Kan man ba kasak rayakam ra importante sa. Porque tu alma. Kan man ra latwan sa. Tiene el mismo precio. An man sin mana praiska mai brisa. Como la mía. Witin dia ba baku. Yo no podría quedarme en casa. Witin sip apia ai watla ra takaskaia. Yo no podría quedarme en mi país. Witin ai tawanka ra takaskaia sip apia sa. Espíritu Santo. Bara ai spiritka. Tocó nuestro corazón con mi esposo. Ai solka ra kangban ai maia wal sut ra. Teníamos que dejar nuestra familia, nuestra patria, nuestro lugar. Witin ai pamali swiaia, ai tasbaia swiaia, ai pliska swiaia. Nuestros amados, bara ai pamana, nuestra iglesia, ai panika nani swiaia. Nuestra lengua, idioma, ai priaska watla swiaia, nuestra buena comida, ai bila nani swiaia, ai pata pira satka swiaia. Hemos dejado todo. Diara ul swin witin nani. Para venir a ti. Nahara balaia dukiara. Y compartir este amor de Dios. Bara Dawan latwanka laka na aikuki brih iwaia dukiara. Compartir a Cristo. Bara Jisas bila dahra na aisi kaia dukiara. Hoy quiero hablar. Bara na man nani ra aisaia want ba. Sobre la libertad. Pri laka bila kum. Que tenemos en Cristo. Yawan Jisas Kraist brin ba. Si tú eres cristiano, ya entregaste tu vida a Cristo. Man kristian sma kaka pat Dawan ra solkam yabram sa kaka. Tú quieres estar con Cristo. Man ba Jisas Kraist wal ban kaia sma. Quieres hablar con Él. Mai aisaia want sa man wal. Buscas la presencia de Cristo. Jisas Kraist presensika ba, latwanka laka ba plikma. Quieres saber más de Cristo. Man Jisas Kraist dukiara nu takaia want sma ki kau. Y existe un momento muy especial. An bara baha dukiara man nu sma ki sa kau diara yamni kum bara ba. Cuando tú estás con Cristo. Man Jisas Kraist wal sma taim. Tan íntimamente. Man sinskam ba baha kat mangki bris. En tanta comunión. An wal aisi bas kau yamni pali. Muy cercana. Kau lamara dimwi bas. Y muy privada. An kau pali auya want ba maka kau secreto ra. Este momento. An naha awar ra. Está. Nawas na. Cuando recibes la Santa Cena. Man tutni holikira pata brima taim wisa. Recibir la Santa Cena. Bara tutni holi pata brima taim. Es un momento entre ti y Cristo. Man bara Jisas Kraist wal sma. Un momento entre ti y Padre. Minitkara man Aisikam ba sin. Un momento con el Espíritu Santo. An minitkara man Spirit Holikira wal sin. Con el Cristo. Bara Jisas Kraist wal. Con su sacrificio. Witin ai sakripaiska wauhwan ba. Con tu justicia en su sangre. Witin ai patka ai talia holikira laikan ba. Es momento de amor de Padre. Bara nawa lika latwan laka ai Aisa Gad. Y recibir la Santa Cena. Bara naha tibil laka wi ba kuna ulbanka pali kat lika tutni holikira pata ba. Es tu grande privilegio. Naha ba rait smalkanka tara pali sa. Es el privilegio de cada cristiano. Naha smalkanka na kristian nani ul dukia sa. Tú puedes recibir la Santa Cena. Man sip sma ser munaia tutni holi pata ba. Solo tú y Cristo. Man Jisas Kraist wal. Yo algunas veces. Witin ba daukisa wisa. Cuando siento preocupaciones. Witin ai solkara trabil nani lu aula taim. Cuando tengo una problema. Witin pat nani ai solkara taim. O cuando yo era enferma. O witin siknis nani taim. Tenía una enfermedad yo. Witin siknis kum brisa. Que mis intestinos no funcionaban bien. Intestinos. Witin ai klungka o ai kupia nani ba pain wark takras taim. No me podría vaciar bien. Sip apia imti takaia baku taim. La comida se quedaba en mí. Ba plun nani ba pisuya taim bara takaskuya. Muchos días. Pyu aihwara. Y mi barriga se estaba creciendo, tenía una barriga grande y dura. Bara nanara ai biara ba mahka puskuya, bara ai biara karna takuya, bara klahwuya. Los doctores me quisieran chequear con casi como una operación. Bara daktar ba want sa witin ra mangki kaikaia, klakaia dukia. Y yo no quisiera esto. Bara witin baha lika want apia sa. Yo buscaba sanidad. De Dios. Witin lika rawaia nahki tnatka plikisa, Jisas wina. Entonces, bara nanara, diario, de bani ba, como 3 veces al día, de kum ra ba tri taim baku witin yus taksa. Confesaba la palabra de Dios, Dawan bila ba smalki aisi kaiki, que habla sobre la sanación, bara nahki rawaia nani ba ulban ba. Tomaba la palabra como las pastillas. Dawan bila ulbi swin ba sin pils baku witin yus munisa. Y diario, cada noche, bara de bani an tihmia kat. Yo estaba recibiendo Santa Cena. Witin holi pata ba yus muni aula. Yo me sentaba solita en la mesa. Witin yakan ai tibilka ra iwi muni. Allí tenía jugo rojo. Bara bahara brisa sa jugo pauni ba. Y un trozo de pan. Bara brit pis kum wal. En este momento. Bara baha awar ra. Muy íntimo. An witin ai sinska mangki brisa. Yo me imaginaba. An witin luki ba. Como que si en la mesa. Bara naku tibil ra iwi taim ba. Conmigo. Jisas witin ba wal. Está Jesucristo. Jisas Kraist ba ai lamara sa. Entre nosotros. An nanara yawan nani. Estaba esta comida. Bara baha pata ba bri taim. La carne y la sangre de Cristo. Bara winka ba, bara talia holikira ba, baha ba Jisas Kraist. Es la comida del pacto. Baha ba pramis pata sa. Y yo decía a mi Dios. Bara witin ai Dawanka ra wisa. Aquí está el pacto. Nahara sa pramis ba. Sabe, hay dos pactos en esta tierra. Man nu sma ki sa pramis satka wal ba naha tasbara. Donde está la sangre. Bara talia bara ba. Y son pactos de Dios. Baha ba Dawan wina sa. Un pacto es. Baha ba pramiska kum ba. Cuando el hombre se casa con la mujer. Waitna ba ai maia wal bri banghwaia wina, marit takwaia wina. La primera noche. Bara baha ba pas tihmika ba. Si la mujer es virgen. Ba mairin ba kau waitna kaikras taim ba. Entonces la primera noche. Bara ba tihmika ba. De estos esposos del matrimonio. Bara baha marit takan waitna ba. Sale la sangre. Baha ba talia sakuya wisa. De la mujer, ¿verdad? Mairin ba wina. Porque era virgen. Bara baha ba waitna kaikras ba tawan. Es un pacto fuerte. Baha ba pramis kum karna sa wisa. Es un pacto de sangre. Baha ba tala pramiska kum. Por esto el Dios. Bara baha mita Dawan ba. Mucho respeta al matrimonio. Kasak pali rispik munisa marit dukiara. Es el pacto de la sangre. Baha talia ba pramis wisa. Y los dos. Bara baha wal ba. El hombre y la mujer. Bara mairin waitna ba wal. Se hacen uno. Baha mita ai wina kumi daukan sa wisa. Dice la palabra. Bara Baibil ra ulban sa. Serán ellos. Baha nani ba. Una misma carne, un cuerpo. Ai wina kumi takbia, ai wina bara ai talia kumi takbia. Este pacto sí es fuerte. Baha talia ba sika, baha pramiska ba sika karna pali sa. Que más fuerte. Kau karna pali ba. Es el pacto. Baha pramiska ba. Que hizo Cristo. Jisas Kraist daukan ba. En su propia sangre. Ai talia hulikira ba wal. Entre nosotros y Dios. An yawan nani Dawan wal. Entonces yo sentada en la mesa. Bara Dawan ba mahka tebil ra iwan. Recibiendo Santa Cena. Naha tutni huli pata ba. Estaba confesando. Ai bila nani aisi kata pramiska. Esto es el pacto. Naha na sika pramiska. Y Dios, tú nunca mientes. Dawan ba kunin aisaras sa. Tú diste Jesucristo como el sacrificio. Man kaikram Jisas Kraist ba witin sakripais ra kan. Por su cuerpo estoy sana. Ai wina ba tara, ai wina ba lika rawan pain kan. Y por su sangre. Bara ai talia ba. Estoy limpia. Bara klin takan. Estoy justa delante de ti. Bara Dawan mawanra witin klin pali kata. No hay pecado entre nosotros. Saurka apu kan yawan nani tilara. La muerte no tiene ningún derecho. Bara prura ba sin karnika apu kata witin rayaka ba brih yus muna. Tomarme la vida. Todavía estoy joven. Witin kau tiara sa. Todavía no vino mi tiempo. Kau witin ai awarka balras sa. No voy a morir. Witin prubia apia. Voy a vivir. Witin raya kaisa. No me dejo vencer por una enfermedad. Sip apia sa siknis saura kum mita witin rikaia. Aquí está el sacrificio. An bara pramiska ba nara sa. Aquí están tus promesas. An nara sa pramiska witin ra yaban ba. Lo que me prometiste. Bara witin ra pramiska yaban ba. La vida larga. Pyua yari. Libre de la enfermedad. Siknis wina pri sa. Así yo tomaba Santa Cena. Witin baku sir munisa. Diario. Tutni huli pata ba yu banira. Diario. Cada noche. Yu banira, tihmia banira. No sé, pasaron como dos semanas. Man nani lukpara, maybe kati wal o wik wal ra. Y mi enfermedad se fue. Witin sikniska ba mahka swin wal rawan. Yo te quiero decir. An nanara man nanira mai wiaia want ba. Que tú puedes recibir la Santa Cena. Man sim sat sip sma baha yus munaia, tutni huli pata ba. Solo tú y Cristo. Man an Jisas Kraist wal. O puedes recibir la Santa Cena. An man sip sma tutni huli pata briaia. Con tu familia. Famalikam aikuki. En tu casa. Wamtla bila kat. Nuestra familia. Bara nanara wan famali kat. Antes que vamos a viajar. Mahka viaje ra takwaras sma taim, takwaia sma taim. O si hay cosas importantes en nuestra vida. An wan rayakara diara kum bara taim trabil nani. O si un familiar se enferma. O wan famali tilara siknis kum taim. Nosotros se sentamos en la mesa. Yawan naku tebil ra iwi muni. Y tomamos la Santa Cena. Tutni huli pata ba yus munaia. Hay un grande poder. Baha ba karnika tara kum bara sa. En la Santa Cena. Bara tutni holi pata ra. Te quiero decir. Bara mai wiaia want sna ba. Cómo lo hacía la primera iglesia. Nahki pas chuch nani dauki kan ba. En los Hechos. Bara ulban sa Apastil Sturka ra. Capítulo 2. Saptika 2. En versículo 42. Bara borska 42 ra. Dice. Naku wisa. Y perseveraban. Ba witin nani nina bliki kan. En la doctrina de los apóstoles. Ba apastil nani dauki ai laka mangkan ba nina bliki kan. En la comunión unos con otros. Bara aisi kaiki bangkan ai walka nani aikuki. En el partimiento del pan. Bara naha sir munanka ra, baiki sakanka brit hulikira ba. Esto quiere decir. Bara naha na mai wiaia want sma. Que la primera iglesia, pas chuch ba. Cuando se convirtieron esta 3000 gente en día de Pentecostal. Bara Pentekos yua ra 3000 ai sulka yabata taim. Estaban todos juntos. Baha witin nani bul kumi banghwi kan. Y tomaron la Santa Cena. Bara yus taki banghwan tutni holi pata ba. Partieron pan. Bara brit ba sir munata. Allí se habla sobre tomar la Santa Cena. Bara bahara Ulbanka ra aisisa tutni holi pata ba yus munaia. En el mismo capítulo, versículo 46, bara sin Ulbanka ra wisa. Bara borska 46 bara. Dice. Naku wisa. Perseverando unánimes cada día en el templo. Man nani wapanka ba wapi bangs, aikuki kumi, wapankam kumi, chuch bilara, tempel watlara. Y partiendo el pan. Bara naha britka na ser muni bangs. En las casas. Bara wamtla nani ra. La primera iglesia. Bara pas chuchkan ba. Se juntaban. Bara aikuki kumi bangkan. Las familias. Ai famali. Imagínese que tú vas a visitar otro hermano o hermana. An man sip sma ki wala pamalikam ra waia, chuch wina tamkiara watlara wapi visitar munisma taim. Y toman junto la Santa Cena. An aikuki yus taki bangkan naha tutni holi pata ba ai watla kat. En las casas. No necesitas un edificio de una iglesia. Nit apu kan wisa baha pyuara edificio prias watla kum. No necesitas templos. Tempel watlara sin nit apia kata wisa. Para tomar la Santa Cena. Tutni holikira pata ba briaia. Es entre tú y Cristo. Man Jisas Kraist wal sma. Y también entre tú y otros hermanos. An man wihki muihkam wala nani aikuki lika. La Biblia nunca menciona. Baibil ra ulbras sa. Que la Santa Cena. Ba tutni holi pata ba. Pueden servir. Man nani yus takaia. Ciertas personas escogidas. Upla wahbi sakan nani baman. Los que tienen un documento especial. Witin nani wauhtaya seguro bri ba baman wiras. ¿Quién le dio este documento? Ya mita ba wauhkataya ba maikan? Todos tenemos derecho a recibir la Santa Cena. Upla sut ba tutni holi pata ba yus munaia sip sa. Si tú eres cristiano. Man ba kristian sma kaka. Y si no te quieres quedar en un pecado por rebelión, man saurka ra dimaia apia sma kaka, saurka nani tila ba wina. Tienes derecho a recibir la Santa Cena. Man raitkam brisma tutni holi pata briaia. No tienes que esperar. Man bila kaikpara. Hasta que el pastor dice. Pastor sasmalkra mai wibia kat. Este domingo vamos a tener Santa Cena. O naha sandi na yawan tutni holi pata ser munaisa mai wibia kat. Lo puedes recibir diario si tú quieres. Man sip sma kaka sip sa pyu bani. Si lo necesitas. Sip nit sma kaka. No hay personas extraordinarias. Upla wala apu sa tnaya wina baha ba baila kau Dawan laka maikan. Que tienen derecho. Ai raitka briaia. Decirte. Man ra mai wiaia. Cuándo vas a recibir Santa Cena. Ahkia tutni holi pata briaia ba. Ellos no son Cristo. Baha Jisas apia. Esto es entre ti y Jesús. Baha lika man Jisas wal sma ba. ¿Sabe qué es esto? Baha ba nu sma dia ki? Es menospreciar. Baha ba Dawan lakara bataki aula. El sacrificio de Cristo. Jisas sakripais kauhwan bara bataki brih aula. Jesucristo. Jisas Kraist ba. Dejó la gloria en el cielo. Swin ai prana ba heven ra. Vino al centro del pecado. Bara saurka tila lilapas ra balka wahta. Sufrió. Bara ai patka nani wahwan. La gente se le burlaban. Bara upla nani mita saura kahbi kan. Le rechazaban. Want apia kaikan. Le maldecían. Saura praut wi kan. No le creían. An kasak sin lukras kan. Le persiguieron. Nina blikan kata. Le hicieron un montón de cosas falsas, feas. Bara turi takras nani sin ailal wi kan witin mawanra. Él no tenía familia, no tenía hijos, no tenía esposa. Witin ba luhpa apu kan, ai famali apu kan. Él sacrificaba toda su vida. Witin ai rayaka baman sakripais ra dingkata. Para hacer esta obra en la cruz. Bara dus prihnira aipa man naha nani warka daukaia dukiara. No puedes imaginar. Man sip luki sakras sma ki. Cómo sufrió Cristo en la cruz. Nahki ai trabil kauhwan ba dus prihnira. No solo los clavos. Baha ba patkira nani baman. No solo la corona de espinas. Baha ba lal ra kraunka ba baman apia kata. Antes que le crucificaron, kau dus prihni ra sabras kan piuara. Le azotaban. Wipan. Le sacaban la barba, le quitaban así por fuerza. Una mayara sin alki aubi latwan muni banghwi kan Jisas Kraist ra ba. Escupían a él. Bara yabala sin tuhbi kan. Y cuando estaba en la cruz, bara dus prihni ra kan taim. Clavado en dolores. Bara latwanka wauhwi kata silak ni saban. Soportando todo el pecado del mundo. Bara yawan nani wan saurka na dukiara. Él pasó. Bal wauhwi luan. La división se dividió del Padre. El Padre, los pecados míos le dividieron del Padre. Bara nanara baha saurka nani kan ba tarbaikan. Aisika sin brin, witin brin. Y esta soledad. Bara baha latwanka ba. Esta división. An baha baiki sakanka ba. Creo que él era exactamente lo que lo mató. Witin ya latwanka brin ba ikan ba baha ba twilkan. Cuando él gritó, an witin mahka ai bila saki aisan. Dios mío, Dios mío, ¿por qué me has abandonado? Aisiki, yang Aisiki, o yang Gâdki, yang Gâdki, dia kan na yang wina takuara. El Padre no le abandonó. Aisika witin ra ban yakan swiras kan. Eran pecados míos y tuyos. Naha na saurka na yang an man wan saurka ba dukiara. Los que lo hicieron. Us daukan ba ya nani. Cristo sufrió mucho. Jisas ba kasak pali aihwa ai patka wauhwan. Para tu libertad. Man ra pri maisaka dukiara. Para tu salvación. Bara man ra rayakam swakbi saka dukiara. Y si alguien te impide. Bara ya maka maka. Recibir la Santa Cena, Man ba tutni huli pata brima. es menospreciar el sacrificio de Cristo. Baha ba Jisas Kraist lakara man ba taka piahma kaka. Es como escupir de nuevo Baha ba kli tuhbaia raya. a Cristo. Jisas Kraist ba briaia dukiara. No permites Takaski banghwpara. a nadie Upla kum ra sin. que te quita Alki dakpara. esta comunión entre ti y Jesús. Naha warkka na man an Dawan Jisas Kraist wal dukia sa. Porque Cristo lo pagó. Kan Jisas Kraist ba aibapan sa. Ningún pastor, Pastor kumi sin apia. ningún presidente, Man king nani kumi sin apia. ninguna persona, Upla kumi sin mita apia. pues no tienen derecho Wal ban sa kaka baha nani raitka apu sa. detenerte Yawan ra wan alki wan takaskaia. o prohibirte O apia wan alki takaskaia lâ kum mangki. recibir la Santa Cena. Naha tutni huli pata ba. Ahora te voy a leer Nanara aisi kaikaisna. del Evangelio de San Marcos, Bara Markus ulbanka ra. el capítulo 7, Bara saptika 7. versículo 8, Bara borska 8 ra. donde Jesús Bara anira Jisas ba. habla con los fariseos. Parisi nani aikuki aisan ba. Como los fariseos Parisi nani ba nahki sata. Impiden a la gente Upla nani ra makabi kata. conocer el amor de Dios. Latwan laka nahki kaikaia. Los fariseos Bara Parisi nani ba. hicieron muchas reglas. Bara ai laka nani ailal mangki balata. Hicieron muchas doctrinas Bara doktrina sin ailal dauki balan. que no eran de Dios. Ba Dawan wina apia nara. Y con esto An baha mita. ellos molestaban la gente. Witin nani upla ra uba nais taki kan. Jesús Bara Jisas. dice Wisa. a estos fariseos: Baha Parisi nani ra. Porque dejando el mandamiento de Dios, Ba Dawan laka kata ba swihki muni. os aferráis, se preocupan más Man lika kau lamka dukiara kainam lukisma ba. a la tradición de los hombres. Waitna ai laka nani mangkan ra. Bien invalidáis el mandamiento de Dios Man Dawan laka ba lika man mita want apia taki aulma ba. para guardar vuestra tradición. Bara waitna laka ba main kaikaia dukiara lika. En capítulo 7, versículo 13. Bara saptika 7 borska 13. 13 bara wisa. Estamos en San Marcos, ¿verdad? Invalidando la palabra de Dios Bara baha bila ba man nani mita kulkras sma ba. con vuestra tradición Waitna laka ba mita. que habéis transmitido. Man nani ra maikan dukia ba diara wala dauki banghwisma ba. Pues, Ban sa kaka. si esta tradición, Bara naha laka waitna ba, reglas, doktrina sat sat mangki ba. doctrinas, Baha nani ba. invalidan la palabra de Dios, Dawan bila laka kat ba sip alki brih wapras nani ba. no lo recibe. Ba alkpara. Dicen apóstoles Bara apastil nani bila. que van a obedecer a Dios Man nani Dawan ra ba laka ra bawaihma kaka. y no las reglas del hombre. Waitna laka ra alki daukpara. No es bueno estar en rebelión. Baha ba yamni apia sa, waitna laka ba alki daukpara. Hay que guardar órdenes. Lâ nani ba alki main kaikaia. Pero si una tradición del hombre, Kuna waitna kum laka sa kaka, doktrina sat wala kum, lâ kum mangki aula kaka man ra. si una doctrina, si una regla te divide de Jesucristo, an Dawan bila ba wina tar baiki brih aula kaka. Es el momento de rechazarla. Baha ba minitkara mahka want apia takaia sma. Entonces te quiero animar Bara ban sa kaka nanara lilia mai sakaia sma. que no permites a nadie Man nani upla inipas ra alki takaskpara. que te impide recibir la Santa Cena. Dawan laka tutni huli pata ba alki ba yus muni ba. Lo último que voy a mencionar Ban sa kaka las na naha mai wiaisna ba. está en Gálatas. Galatia, Gálatas, Galatia wauhkataya ra. capítulo 5. Saptika 5. En los capítulos anteriores Baha ba bors, antes, saptika luan ba. habla apóstol Pablo Apastil Pâl ba. que desde que vino Jesús, Jisas Kraist ba balan. murió y resucitó, Bara pruan nani wina buan ra. ya no estamos obligados a Yawan ra karna wan munras sa. cumplir todo Diara sut na laka na wapni mangkaia. lo que estaba escrito Ulbanka na. en el Viejo Testamento. Lâ almuk ra ulbanka nani ba. Los judíos israelitas Bara Ju bara Israel uplika nani. Dicen que en el Viejo Testamento Lâ almuk luan ba. está escrito Ulban sa. más que 500 leyes. Baha ba 500 lâ nani bapan kan wisa. Y ellos eran obligados An witin nani ba laka ba. guardar todos estos leyes. Baha nani laka ba ul witin nani main kaiki kan wisa. Y porque nadie era capaz Bara nanara upla kumi sin. guardar tanto montón de leyes, Laka nani uba ailal main kaikaia ba sika. siempre era un pecado contra la ley. An baha witin laka mapa bara saura dauki ba. Pero cuando vino Cristo, Bara Jisas Kraist balan wina. nos libró de la ley. Baha nani laka nani ul ba pri wan sakan. Y ahora la ley de Dios Bara nanara Dawan laka ba. está escrito en nuestro corazón. Nanara wan solka ra ulban sa. Por eso dice el primer mandamiento, Bara ba mita pas lâ ulbi sakan ba. Lo que recibió Moisés. Moisés ulban brin ba. Lo primero es Baha ba brin ba pas wisa. amar tu Dios. Uplikam ra latwan kaiks, Dawankam ra latwan kaiks. Si tú amas a Dios, Bara Dawankam ra latwan kaikma bara. entonces su ley está escrito en tu corazón. Bara laka ba sin solkam ra ulban sa. Estás libre de la ley. Bara nanara man Dawan laka ra pri sma. Porque Cristo vive en ti. Bara Jisas Kraist ba man ra iwi sa. Porque eres nueva criatura. An baha ba sika man ya ba sika an raya sa. Estás libre del pecado, ya no te domina. Man saurka wina pri sma. Hay gente Bara upla kum kum. que nuevamente Kli raya nani ba. te quieren atar Ba witin nani ra maikaia. con leyes, Lâ wal. mandamientos, Bara ai laka ulbi sakan nani ba wal. Que no son de Dios. Kan Dawan wina apia mita. Que son leyes del hombre. Baha ba waitna laka sa bamna. Entonces apóstol Pablo Bara apastil Pâl bila. en las Gálatas Bara Galatia ra ulban sa. Dice. Naku wisa. Que esto es el pecado. Naha sika saurka na. No somos salvos de los hechos, de lo que hacemos. Yawan warkka nani dauki aula ba lika, baha ba wait. Somos salvos de Cristo. Yawan lika swakwi takan sa Jisas Kraist wal. De la gracia. Tingki laka wal. Entonces, Bara ban sa kaka, ya no estamos obligados yawan ra upla kumi sin lâ nani wan mangkras sa. cumplir las leyes de los hombres. Waitna laka ba yawan brih wapaia sip apia. Aquí no te dijo Nara mai aisaras sa. que tú estás contra la ley de tu país, ¿verdad? Eso nada de esto. Hay que obedecer las leyes en el país. Man naha lakam tasbayam na laka dukiara tanka apia, tasbaya laka mangkan ba lika baha sip sa man bawaia. Si tú conduces un vehículo, Bara man truk kum wakisma piuara. tienes que guardar todas las leyes y reglas. Bara nanara baha nani laka ba lika sip smalkaia kan baha man tasba laka ra sma ba. Esto es cierto, ¿verdad? Esto es cierto. An baha ba rait sa. De que te estoy hablando ahorita, Bara nawas mai aisi ba lika. si alguien te pone reglas, Ya ai laka mai mangkbia ba. mandamientos, Bara mai smalkanka nani. y te dicen, Bara mai wibia. para ir a Dios, Dawan ra waia ba. tienes que cumplir todo esto. Naha nani ul na man alki daukaia sma. Es una mentira. Baha ba kunin. Aquí Pablo en Gálatas 5 Bara Pablo ulban sa Galatia wauhkataya 5 ra. dice: Naku wisa. Estad, pues, Bara man nani bara bas. firmes Bapi buwi bangs. en la libertad Pri laka ra. con que Cristo nos hizo libres, Kan Jisas Kraist ba lika pri wan sakan sa. y no estéis otra vez Bara nanara man nani pyu wala kli. sujetos Winkam puhbi. al yugo de esclavitud. Naha saurka na wina, baha alba laka ba wina. Entonces, Bara ban sa kaka, eres libre Nanara lika pri sma. recibir la Santa Cena. Tutni holi pata ba briaia. Sabe que aquí dice que la libertad Cristo nos hizo libres. En mi Biblia dice que Cristo, Ai Baibilka ra wisa Jisas Kraist ba, witin ai Baibilka ra. Cristo conquistó Jisas Kraist ba aisan wan saurka ba. esta libertad Naha pri laka na. para nosotros. Yawan nani ra sa. Él trabajó duro. Witin wark karna takan. Él sacrificó todo Witin sakripais takan ul ba. para que nosotros somos libres. Yawan nani ba pri takbia dukiara. Nosotros somos libres. Bara yawan lika pri sa. No permite Man nani alki takaskpara. que alguien te quita esta libertad. Naha prika laka na upla mita mai alki mai dakbia. En santo nombre de Jesús. Jisas Kraist holikira ba ninara. Amén. Amén.